Ada haju li. Lari ya, caru ja aja, muda melawan. Nami lampa-lampa mpa tio ma wara au ncau e aka woha ade sori. Ngupa rasa si'e. Si'e ke? Si'e. Dari kopa, teman-teman. Ala ina, nti ka gaga. E puti gaga. Kopa wawi. Lah, ina. Ngomong, nuntu, ngomong, nuntu. Ake kopa wawi. Tio. Waduh, kopa wawi. Oke. Tapi jangan mawa. Oh, Rida. Nah, kopi dah, sudah. Bukan monster. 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 Mendaki harus berhenti. Iya. Apa? Yang di slider dulu. Syuting. Lampa ya, lampa satu ini. Au romo we tujuan mai? Tujuan lampa tio negara asing. Ma ntoi. Hah? Tio dari keadaan dunia be-be ma da wara re di ngupa kampoi. Nah, kaboro? Ini kaboro. Ya, ya. Pokoknya kaboro ma ntoi jauh ya nih. Iya. Ngupa ndai ya. Padahal ada saat ngupa ti wara sih. Setengah mati ngupa. Setengah mati terakhir. Moda di nuntu ro. Nuntu sih cuma moda nggahi re ni. Pala tio sih, tio kai si ti wa'u re. Astagfirullahaladzim, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Tiba-tiba raka anakonda. Ngupa ini. Wadu au wali re, kopa au re? Pai ndo hanu ede wala-wala ni. Sewa helikopter. Bang, sewa helikopter, Bang. Helikopter. Sewa kami. Sewa. Boleh lo pada sewa be? 50 juta. Oke, keren. Ya, nahu ke lawangkan sebagai peneliti zaman purba. Di au si ake ke? Ake ke wadu, sawatipu wara nenek moyang ndai wa'u wadu ake ni. Londo na aka be bangun uma ke ni. Wadu tio si pahu wadu e sama labo di sahe wadu caping gitu. Wadu ke. Loa di ade hera, wadu loa di oi nono. Wadu ake ke. Nono dou-dou to'i doho ni, ma loa rai dou nipo doho lao jam ni. Ya, ya. Ede wa'u ke ni. Mai ra, nanya dula.